Bahoeng nawm. Tihnin kah khotue poeih he a nawm tih a? Bahoeng nawm. Voeikhat kah khaw lo, te kah lo voeikhat nah tih bahoeng nawm, hlang khaw muep lo. Te poeih na saii nah khaw bahoeng then. Hmai ben khaw la te te yoeng nangmih lungnaih nah loh na saii he, kaimih lung cing nah khaw ka thao ben la om. Bahoeng kan ko, bahoeng ko. Wa ta, nawm tih a? Bahoeng nawm he, mah poeih he mah loh n'saii pawt atah u long khaw han saii he tapawl moenih. Dongah mah poeih n'saii boeih boeih ah khat neh khat taengah, nang kah nangmih namah yoeng te tih, cang ah, te kah Matu kah khaw se a then ca la n'saii, mah kah singyoe kah a puh khueh tih. Me lam ben khaw se, mah ca taengah, n'ca rhoek taengah khop thui ham om, sil len thui ham lam mah sak program lam, cang thai tah, marang ol lam khaw ba khaw sa boeih na thui thai nah ham lam te kha pae ham ngaih. Bahoeng nawm, bahoeng kan uem. Tihnin kah khotue poeih he metlam nim na poek nah khaw? Bahoeng nawm. He tlam khaw n'saii thai he bahoeng nawm ka ti. Tihnin kah bang lam he kum tha thui ni ham la yoe mai sih ti te ten ka thui ham ka ngaih te. Tihnin kah program khui he melae namah loh na ngaih bik, ma si, tu lae style bik? Bung tha ti te, te kah lam te bahoeng then, ke lakah Australia ke ah saii thai boeih bahoeng then ni. Kai khaw te te bahoeng then ka ti van. Okay, thank you, thank you. Na sading a? Ka sading. Tihnin ah na lo vaengah metlam lae na poek nah, na khan sa nah te bet ah toi ca na thui thai aya? Tihnin Losak khotue he voeikhat first time la om tih bahoeng ka nawm sak. Bahoeng kan uem. He nawm sak la om ham te bahoeng nawm, hlang soep hlang si hmuh thui thai te bahoeng nawm. Thank you. Thank you. Discount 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 Sama, noma. Bahoeng nawm. Bahoeng nawm. Bahoeng tui, an pot bahoeng tui, an pot thong, an pot. Tui soeng. Hello, hello, bahoeng tui, an pot bahoeng tui, ci he pot ni ka sak he, an pot mah bahoeng tui, bahoeng nawm. Hola sadong nah neh, Matu hola, Matu sadong nah, sawt bahoeng then, hlang bahoeng then nu, bahoeng nawm. Thank you, thank you, thank you. Nawm he, bahoeng nawm he. Bahoeng nawm, te an khaw tui. Yo lah. ပြောတာပေါ့ ကလေးရော လူကြီးရော လာကြတယ်၊ ကြည့်ရတာ အရမ်း အားရစရာကောင်းတယ်။ ဒီလိုမျိုး leader, community leader တွေလည်း အရမ်းချစ်ကြတယ်။ Keep doing, အရမ်းကောင်းတယ်။ ကျေးဇူးတင်တယ်။ Thank you, thank you. Tahae pa khaw samah nah loh bahoeng hae, bambo te bahoeng then. Te kah samah nah te ca na, kum ca phang on te bahoeng len pawn ni. Te dongah tahae bahoeng om, bahoeng om ham om. Bahoeng nawm he. Tihnin ngawn tah caknah loh khaw bahoeng nawm la cuihnah khueh uh tih, ol cuih khaw bahoeng thoem uh, bahoeng nawm la caknah khaw mihol tung tah puiting uh tih then ngai. Australia pha ning Matu pilnam loh he kah Melbourne ka om phoek loh mah kah singyoe, manu napa kah cidan long im ana thui uh tih, tahae khotue boeih m'bawp sak uh he calcal la omngaihnah ka khueh tih, hmailam ben ah khaw seh he lakah then ngai la cana long ah mah kah miphun ol ka citak uh nah ham la, mah kah singyoe, mah kah ol ka oen nah, hmailam ben ah khoengnah ham la, toetoe ah yom uh sih ti te thui ham la ka ngaih tih, community kah EC boeih boeih soah calcal la omngaihnah ka khueh ti te thui ham la ka ngaih. Bahoeng ka uem. လူငယ် generation တွေ connection ဖြစ်ပြီးမှ ကိုယ့်ရဲ့ရိုးရာထဲမှာ ကိုယ့်လူမျိုးကို ချစ်တတ်လာအောင် ဘယ်လို ကျွန်တော်တို့ ပြုစုပျိုးထောင်မလဲဆို ဒီဟာတွေကို ကျွန်တော် များများ လုပ်ပေးနိုင်လို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ ပိုပြီးမှ အကျိုးရှိမယ်၊ ပိုပြီးမှ ကောင်းမယ်လို့ ကျွန်တော်မြင်တယ်။ အားလုံးကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါနော်။ Hello hamca, khotue poei nawm a? Nawm, nawm, nawm. He bahoeng ka busy uh he. Valentine. He spomu ka bi uh. Kai judges. Judges, culture team, decoration team, te photo booth te tua te rhen nah tham pi uh lang tah family photo ti single photo ti boeih loh nah. Te Mumu nu ka ming nah. Mumu nu. Ni nam dal le buh an thongnah rhem ngawn a? Rhem ban ngawn. Te ni nam dal la poeknah nawm a? Bahoeng nawm, thlang khaw bahoeng pap. Bahoeng nawm, buh an khaw boeih boeih. Bahoeng ka uem ne, bahoeng ka uem, bahoeng ka uem. Tihnin kah khotue poei he metim la n'poek nah? Tihnin kah Losak khotue poei he Matu khim khui boeih a simcuinah la om tih bahoeng a nawm. Te Lungnge kho loh tham paek uh, poei ah tu sawng uh tih he kah, tihnin kah poei he ngawn tah mah Matu khui kah poei khuiah ngawn tah a len bik, a then bik, khotom khamtom loh a lungnah a saii, Matu khui kah lungnah poei la om tih bahoeng ah om then, bahoeng a then ti te thui ham ka ngaih. Te bahoeng ka uem. Te tihnin ah program khuiah tule a nawm ti bik, namah loh tule na ngaih bik? Kai tihnin ah he kah hamca khaw, ka nu, nu pa na kah laa pu te, te ka lung lungko ding, bahoeng then la khaw. Hello, a ham nang sading a? Sading, sading. Ni na khotue poei ham kang lu nah nawm a? Khotue poei he nawm. Tih khotue poei ti he ngawn tah miphun pakhat kah poei a len tih pakhat la, a vik tak la Matu cako kah poei la om dongah he calcal la ka nawm uh, ka nawm sak. Te poei khuiah khaw lo seh, khotue khuiah khaw lo seh, te kah Losak khotue he calcal la ka nawm sak. Tih yan vaengah manu napa long tah a khohnin khaw na khueh pawh, hla yim te na sawt uh tih, hla yim phoeiah hamca pakhat long khotue ham coeng ah ti te a thui phoei lamlong kho kha na tue uh tih, a tue ana hmang nah dae, ana hno nah dae 1972 lam kah long tah te tlam ham hang tah then voel pawh ti dongah July hnin 15 te tihnin kah Losak khotue khohnin la he ana hmoel uh. Losak khotue kongah na thui sih koi tihnin ah rham thum nah, olpuei vak la rham thum nah ka pha Matu ca he loh tihnin ah pap ngai n'cana loh patoeng a ming nah ham tah tihnin ah Losak khotue Matu long khueh he. Kum khat vai khat ca bueng ni n'saii la om, te dongah coeng thai koinih manu napa boeih long khaw seh n'cana kah hmailam thoek ah Matu kah culture toeng toeng, toeng toeng nah ham tah tihnin kah a saii nah dong he coeng khaw coeng thai, ka cana boeih khaw seh patoeng ah hui thai nah, cipuei thai ham la, cumpuei ham la then, tha paek ham la then ti te thui ham la ka ngaih. Bahoeng omngaihnah khueh. Bahoeng nawm ngawn, takum kah khotue poei bahoeng then. Di lam khaw bahoeng rhem, a tloe tloe boeih khaw, buh an khaw bahoeng tui. Calcal nawm. Te thlang khaw he, thlang noe nah khaw bahoeng a lo nah tih bahoeng then. Te maiban khaw lak he ti te va thlang hue la om kah te bahoeng then ngai khueh tih. Tihnin kah program khuiah tule na ngaih bik? Mah singyoe thui he pakhat na then, phoei bal ah mah kah di lam he yuya pakhat la om tih, tahae hil khai pawh ni. Yuya loh mah loh thi tung mailai ka moe ni nu na pa cana kah di nah ti khaw hmuh uh tih he khaw nawm pakhat. Phoei bal ah Lungnge na loh te kah mah bungca lam, bungca khu ko lam nah te khaw ma mi rhun neh thun nah khaw te hmuh vaengah, sang thai sih nah khaw bahoeng, khaw masang la he te hmuh vaengah bahoeng ah ko lun lun tah pi ti pi te. He khaw ma. Kai khaw te kah mah kah singyoe kong a thui dong te bahoeng ah cako khueh te van. Ba koinih nu ham pa ham loh kum 1972, 73 vaeng kah ol a khueh uh, tamaisi pa ham kah boeih boeih te u ca kah a sang te bol uh la, amih te respect tih, hinyah tih amih kah ol bangla te hmailam ben ah amah a ning cangca vaengah te n'saii thai nah ham la ti te hung ka ngaih, a thui dong te bahoeng ka uem.